Ado. Mano lah wongnyo ni? Mano lah wongnyo ni? Nah, inilah caknyo kosan yang uji anak aku tu. Katonyo ngetop ini besar, tapi cak sepi nian kosan ini. Mano lah wongnyo ni? Eh, Susi, kau nyanyi, eh? Oke, baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Semoga kehadiran malam kami hari ini tidak akan mengganggu Bapak Ibu yang ada di sini. Saya ucapkan selamat makan. Belum. Tunggu, kita kata sambutan dulu. Selamat menikmati makanan sudah disediakan. Semoga Bapak tidak merasa terganggu, tidak hilang selera karena kami berdiri di sini untuk menghibur Bapak Ibu semua. Bila berkenan, Bapak Ibu bisa memberikan sebagian rezeki Bapak Ibu kepada kami. Bila tidak berkenan, ya sudah, semoga saja rezeki Bapak Ibu bisa lebih dilancarkan lagi. Kita mulai ya, ya oke. Hi, andai dipisah. Salah, itu bukan bergitar. Bulan madu di atas pelangi mengisahkanku padamu. Yo, semuanya. Bila malam telah datang, bulan pun akan datang. Ketika mimpimu tak begitu indah, tak pernah kau dapat. Jadilah, jadilah. Ya sudahlah. Eh, ya sudahlah. Ya, maaf. Siapa ini? Aku ke sini nak nyari wong. Siapa? Ya, nak Pak. Marah aku. Namanya Dial wong itu. Ah, Pak, jangan marah-marah. Duduk dulu, Pak. Duduk, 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 duduk. Sabar, sabar. Datang ke sini, Bapak ini belagak. Duduk. Dah, eh. Jangan marah. Dia lagi darah tinggi, lagi naik darah. Jangan ditambahin naik. Eh, jangan. Duduk dulu, Pak. Saya kurang kejingokan apa rai aku ni marah. Ah, iya. Tambah lu. Udah, udah, jangan, jangan marah-marah. Jangan marah-marah. Sabar, sabar dulu, sabar. Duduk, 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 duduk. Ada perlu apo? Duduk tengah bae, duduk tengah bae. Nyonya. Duduk tengah bae, duduk tengah bae. Iyo, iyo, duduk tengah sini bae. Ado perlu apo, Bapak? Aku ni nak nanya. Nak nyari siapa? Ado dak namanyo di sini wong yang namanyo Dial? Nah, Nyonya, jangan-jangan bapak budak kecik yang dimarahi Mang Dial tadi, Nyonya. Mak mano ni, Nyonya. Habis. Habis, Nyonya. Kau, kaget kau cari Mang Dial, eh. Kau singgiti dia kalau pacak masuk ke dalam gitar nah, eh. Aku lagi cingok aneh. Bisik apa kamu tu duo di situ? Ibu, idak, dak apo-apo kami. Eh, Bapak ni manis ni. Iyo, jangan marah, Mak. Jangan marah-marah, Pak, di sini, Pak. Manis ni. Kalau marah-marah batal puaso. Aku ni ke sini nak nyari Dial, ado dak? Namenye yang namenye Dial di sini, di rumah ini, di kosan ini. Dial, Dial dak katek, kamu Dial di sini. Dio lah berhenti begawe, barusan sejam yang lalu dia mundurke diri. Lah berhenti, dio lah keluar, dak lagi main Kosan Mangcik, dak lagi dia, dak, dak, lah balik dio. Balik dusun. Lah resign dia. Iyolah. Nah, ujinye dia di sini, berarti dia ngenjuk tau tu berita hoax berarti. Wah, wah. Kau suguhke minuman, kau cari. Eh, ada tamu. Nak ngekos, eh? Apa kabar? Iya. Duduk. Duduk. Mak ini, Pak. Ngapo? Aku ni nak nyari wong. Nyari siapa? Namanya Dial. Oh, Dial. Barusan kusuruh Ji beli gado-gado tadi. Memang di sini dia rumahnye. Di sini, Pak. Ayo, ngapa dapur? Terangkan. Apa ni? Janji. Sini, sini, sini. Dia itu, Abah, datang ke sini tu marah-marah. Itu tu bapaknye budak kecik yang tadi dimarahi Dial pas dia main itu nah, main banjir tadi nah. Itu bapaknye nak marah. Dia nak menghancurke kosan kito, Abah. Dia nak memporak-porandake kosan kito, Abah. Agek Mang Dial lagi nak dicincang-cincangnya, Abah. Mang Dial lagi dibolak-balik, bolak-balik, Abah. Dimak-inike nah, apa dah, coba. Cak mato Abah, Abah, Mang Dial lagi, Abah. Baguslah namonyo, lebih kreatif lagi Mang Dial. Oi, dah. Dak seneng nian kalau dibisik-bisik. Ah, idak, idak bebisik. Eh, kami tadi perasaan idak nak bisik. Idak bebisik. Kuat, kuat, kuat. Iya. Mangko kedengaran di mik, Mangcik, Kak. Bukan, Mik. Iye, kalu dia itu kan nak dimarah-marahi kan, namanya aktingnya bagus, Mang, ini. Bukan, hari Bapak Hanuman dio lagi bebala dengan Mang Dial di sini. Oh. Idak, idak, Mang. Ini, Bang. Bisik ini. Seneng nian di Waduh, waduh, Mang. Sabar, Mang. Mang, sabar. Dari Mang Dial? Iyo. Oh, lah sudah almarhum dio. Bapak ini tadi beli gado-gado belakang. Salah sebut. Idak, dio masuk lobang, dak tau ke mano tadi. Pak, cubo pakai dulu kacamata. Hah? Cubo pakai kacamata dulu. Kacamata dulu, bagus. Ngeri kan? Memang sengaja pegang bae. Oh, pegang bae. Cubo, cubo tengok, Cik. Boleh. Oh, kato ini, kato ini bagus ya? Iyo, dari Amerika langsung ini beli. Berapa? Oh, iyo nian, tejingok Amerika. Kan, kan? Oh, coba Amerika, men. Coba jingok. Daerah mana lagi, yo? Bukan Amerika, Bang. Apa? Iwak asin lagi jemur. Itu tergantung, Pak, siapa yang make. Oh, itu. Tergantung amal. Tergantung amal. Oh, iya. Jadi mak ini, coba, coba, coba. Awas patah, mahal Amerika. Amerika. Wah, kalau aku ini. Wah, ayang ngantuk, I'm coming. Wah, lanang gua kuat ngantuk. Wah, alangke belagak. Siap, siap, siap. Eh, Bapak, jangan, jangan marah-marah, Pak. Sini ni kito ni kan dak boleh, Pak, yang namonyo marah-marah. Oh. Kito kalau demo be harus damai, Pak, dak boleh marah-marah. Jadi janganlah galak bebala, Pak. Ramah-ramah bae kito. Iyo, ramah-ramah bae, dak boleh. Makan ape Bapak sebut bae? Nak minum, minum kopi, minum kopi, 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 kopi. Nah, kopi. Serbuk kopi lah habis, Mak. Eh, kau deh. Kau njuk ke banyu aku bae. Kalau pacak banyu kolam belakang, belakang kau njuk ke. Mangkok ada, mangkok ada, Mek. Iyo, mangkok ada, Mek. Eh, nak masuk, masuk. Nak masuk. Ih, dah. Kau nak masuk, nak nyari dewek maksudnyo? Aku nak nyari Mang Dial. Iyo, iyo. Aduh, ado dak wong itu. Mang Dial tu lah sudah ini, apo namonyo tu, ujinyo lah dicoret KK. Iyo, dak lagi. Dak lagi. Di keluargo ini coret KK, dak lagi namo dio. Iyo, janganlah. Dio kan begawe di sini, dak mungkin masuk dalam KK. Hah? Begawe. Iyo, di keluargonyo. Nah, sekarang dak tau ke mano, melalang buana. Nah, Dial ini. Memang dio dulu tu di sini, tapi dak lagi. Oke. Jadi, ya itu tadi. Bapak jangan marah-marah, Pak. Nah, ini bae, ya, Bang. Ngomong baik-baik bae, Pak. Kagek kito cari bareng-bareng. Bila perlu kito koranke budak itu. Ngomongke anak ilang. Anak ilang. Kami biasonyo kalau ado anak ilang, ilang itu dikoranke, apo dimasukke TV, ya. Ado bapak ilang berarti. Bukan, kalau bapak ilang kato kasihan, wong. Anak ilang. Ya, tapi kito jadi, yang menjadi masalah, foto dia masih kecil. Udah jalan lagi, wong. Udah jalan lagi. Iyo. Sekarang lah besak dio, Mang Dial itu. Lah iyolah, kamu cari kan Mang Dial kan? Iyo, Mang Dial. Nah, ini dah. Ini tamunyo. Maksudnyo ado dak Mang Dial di sini? Itulah, Bang. Kunci. Ado dak katik, segalo dak katik. Yang penting kito, Kak, selamatkan Mang Dial. Iyo. Selamatkan Mang Dial. Mang Dial tadi lah aku masukke dalam gitar tadi belum? Sudah. Sudah masuk dalam gitar. Eh, jangan ngomong-ngomong kalau Mang Dial. Jangan besar-besar. Selamatke Mang Dial. Eh, jangan ngomong Mang Dial besar-besar. Ah, lagi itu tadi Mang, Papa ngomong Mang Dial besar tadi. Kamu kameramen jangan ngomong-ngomong. Jadi kemano, mak mano ini? Cak, aku besok sini ti lagi bawa tangge, biar dak. Ngapo si Ayu tu nak nari tu? Kau masukke dalam cewek banyu panas. Nah, bener nian. Aku udah besok lagi, Pak, ini, Pak. Idak, idak, idak. Mici, Mang Ci. Iya. Ah, Ratna mana? Cari Pak Ratna. Eh, main. Ayu sama Ratna mau nemuin temennya Ayu. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Jadi Upin Ipin kamu berdua. Jadi kemana? Upin dan Ipin lari. Eh, jadi nak kemana? Kami mau nemuin temennya Ayu. Kemana? Tim bantuan sosial banjir. Sosial, sosial. Sosial. Ini bini Mang Dial bukan? Mang Dial. Iyalah. Iya, iya dia. Lah becerita tiga kali. Iyo. Mana Mang Dial? Coy, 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 coy. Ayu dibilang istrinya Mang Dial. Iyo, ih, ogah dah. Siapa juga yang istrinya Mang Dial? Ini orang siapa lagi datang-datang bilang-bilang istrinya Mang Dial? Ih. Jadi bukan? Bukan. Dio ni nyari Mang Dial. Dio ni kawan Mang Dial. Dak katik kan Mang Dial? Ada Mang Dial. Tadi ada di belakang lagi ngasih makan ayam. Ayam, ayam, ayam goreng. Iya, si ayam goreng. Tidak salah ngomong. Dia ini, maksud kau ni Mang Dial ini kali. Mang Dial yang lagi motong rumput kita, bukan Mang Dial security kali, bukan Mang Dial, itu Mang Dihar, Mang Dihar. Tidak, Mang Dial yang makan ayam tadi. Ayam ini, Mang Cek. Ada di belakang. Iya, di belakang. Sudah, kalau mak itu. Aku nak jingok dulu Mang Dial. Jangan. Ada kandang buaya di belakang. Biarlah. Kalau ketemu dengan buayo, pacak tunjuk makan. Nah, Dial pulo. Kau ni jangan ngomong. Mak mano, Abah? Mak mano itu dio, Abah? Tolong Abah cegah, Abah. Jangan sampai Mang Dial jadi macam apa. Apa kagek Mang Dial lagi jadi tekwan? Apa Mang Dial jadi model? Apa kagek Mang Dial jadi burgo? Kalau jadi model Nyai Ayu, eh. Iya, bener. Bae ni, bae, Mek. Agek Mang Dial jadi tambah masam pecak cuko basi. Ya, aduh, memang sudah masem. Cuko basi, Abah, cuko basi. Jadi, Mek, mak ini bae kito bagi tugas. Mek nyegat wong itu di belakang. Heeh, oke. Aku jago di sini, takut-takut dia kagek keluar. Oke, Abah, oke. Ye? Aku jago di sini. Ye? Mek nyegat dio, eh. Biar aman depan aku jago. Doai Mek, eh, Mek. Yo. Semoga wong itu agek pacak reda emosi, eh. Iya, iya. Jadi, ya, salam. Agek lah ya, kagek lo. Kau ya, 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 ya. Kalau begitu, Ratna, kita juga harus ngejar orang itu walaupun nggak ada di naskah, kita harus tetap kejar. Hayo. Cak kotak ini bini aku. Untuk apa pulo aku ngejar-ngejar dia? Dan untuk apa pulo aku jago sini? Padahal kan dia kan di belakang. Aku jago depan. Aku kotak ini bini aku kalau nian. Abah, itu, Bah, ah, apa? Ngapa? Itu, Abah.